Achonya. Achonya, kami ulingan ngano ye, achonya. Kora mi gachwa. Bu mama na nangi tachwa ya ruvi ya chwenyi. Mama ganga. Ŋan mama manya aro. Jaga ni da choŋe. Manya ko da choŋan kan. Bala na lengale la ya choña. Ya tiga ya. Ayo rai. Ya le na mama gargi gachwa. Mama, kwari ga tiga choña re gachwa. Ya choña ni chong. Aikǝni, ŋa coppi ŋen ŋanṯǝñaga co ñama. Ñande ñandrar galo mandǝŋa. Aicia ŋgerǝŋgo yende ñiđe yagwa gǝnnǝŋgo ratal nana tirriali wanǝna cǝlǝñal ñama raŋǝlna. Apa? Ñawa ñerial ñar ñabon lagan ñaslo. Ken. Ya jubal ŋan tirial, riya yo ro riya. Ya tirial ya menenga. Ñacho ñapa? Aicha, ini yang di jalo mana nanti Facebook na, segi Facebook na nget lang leo ya. Ña jabǝnda. Mbu internet tala aba ŋeria di indi. Igitale imigina aba ñunu. Ya aba ñana ma delivery ya saja. Ña jabǝnda. Mbu. Jila ŋal le pin di loli tani di. Uji ke uji se chanywa e Facebook. Se chanywa ŋi rato. Ti chale na. Ina ni ya, ya ni wati yo. Ya. Tentang jere dar zat. Atrao. Regano. Ani ñara. Dijil lega, ani ñara. Ŋa joppe ye. Ana ni dan re likar nang, ana ne lubu china la apa. Tapi ana lo Facebook teŋen ŋera ŋajo. Wah, kama pegang keki. Ini ada yang tia. Ñari tau. Ñari ne te ñara. Egen. Dara no. Gila kami arwan di siram gili gili ŋene. Ya yo ŋene. Nan teŋa Facebook. Telefon de gede mushkila. Ya, mungkin dia dukung. Tadi lo nita di, ya yo pende zati ya. Paling kau dia ini, ya, dia boleh nongkrong ini. Tela ko jualan ma. Tal tela yana la mare tela jang ŋai dan ŋar le telefon da da. Ila tadala ŋanu ta. Tadala ŋanu, lahoro. Mara ŋala warre ti beli. Lahore. Ni de ta mo de jida kan ŋǝrëmǝgwa. Na, mana chedi nama. Hal ŋai te jilama. Laban ya di kina telefon de man de rada nuluri de. Iđi ta da wara jur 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 jur. Ai de wara nuluri de. Rata wala tini. Rata de wani elfumia. Vetta de taroti abas. Ligila ta de ŋene ŋi telefon di kinu teri di ŋene ŋi arto bas. Hese keri le le ram kuta. Lëramugun te ŋǝrëmǝgwa de di. Yani den ganni gite gitungu ganni gite lan lan li. Tanke na lan lazima le lan li gite ma. Mama rar lan dia. Ela ela lana la sana lum tanda te dalo de. Yani ni. Mo ŋa kreti den sa. Chalo. Atini ni atini o ŋa na ba ni te ma. Alo de. Na lan di ni. Ale aga atini ni ni rangete. Aga rangete ni ko.